بچہ رمو، واجہ۔ تو مرچی کار نہ کتا؟ سر، ما بیمار آں۔ چون اے ترا؟ منی دل بوم بوم کن۔ ایک نریان، ڈاکٹر ءَ لوٹائیں، اے بچک ادا مہ مری، تئی ناما مہ بی۔ چونئی ءَ 6 ماہ تنکا ترا اشی ءَ گون ایں۔ زرے ترا نی تو انو بدیئے۔ ڈاکٹر ءَ لوٹائیں، کمو ڈرپی سچنے بجنے، ہمینچکا کہ شت بکن۔ ڈاکٹر ءَ مننا ٹیلیفونے بجاں۔ ہلو، سلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ ہو، ہو، سیٹھ نریانا۔ جی ہو، منی بچک کمو مریض ایں، ادا کار سرا آیاں ما، بیا کمو بچارے۔ ہاں، شر، شر، دیر مکن، چو طبیعت کمو ناساز ایں۔ تو پریشان مبی، ڈاکٹر من ٹیلیفون کتا، کہ تیرا علاج کن۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام، بیا واجہ ڈاکٹر نریان صاحب۔ تو جوڑ ئے؟ ڈاکٹر وش ئے؟ برابر ئے۔ برابر ئے، تکڑا ئے۔ مریض ہمیش اِنت؟ ہو۔ واجہ نریان؟ ہاؤ۔ اے بچک کلاس ایں؟ ہاؤ، ہاں۔ بچک کلاس ایں، ما اشی ءَ سوچن درمان کن۔ ہاؤ۔ منی وتی دل کمو چو تسگا ایں۔ ہاؤ۔ تو آپے چیزے بیار تک منی واسطہ۔ آپے کار ہو، ہاں، آپے کار۔ ہاؤ، علاج ایں۔ ما اشی علاج کن۔ ہچ پریشان مبو۔ آپے کار۔ ترا سوچنے جی، تو ہما مردم بے۔ نہ، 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 نہ۔ ڈاکٹر صاحب، من سوچن مجاں۔ چیا؟ سوچن مجے تو چون مشو بے؟ اے وجہ اشی کہ 6 ماہ شی من تنکا نہ داتا۔ گڑا؟ تنکا نہ دا، مامی است تو ترا دا واک کو تو ما بانا کنگا ہوں دا۔ اچھا، تو ترا بیمار کو تو کمی زرانی واسطہ؟ ہو۔ گڑا تئی زر دا؟ 2 سال من 6 ماہ زر نہ دا۔ تو کم کہیں؟ تو چی کنے دا؟ بس ترا کار نہیں۔ نوں ما طریقہ زان۔ ہو؟ صبر کن، کم سے ٹائم۔ واجہ نریان تو نا، وقت کا رقم دا۔ ہو، سر، کم کہہ دے۔ ادا بلا۔ ہاں، تو وقت کو۔ تو چی رات کے ڈاکٹر صاحب من کشا وقت ہے؟ تئی کہ 6 ماہ زر نہ دا، منی 2 سال پیسے پیڑا۔ یا، ڈاکٹر صاحب، تو وقت ءَ گوں؟ ما وقت ءَ گوں کہ ایشی ءَ 6 ماہ زر نہ، ایشی ءَ ترا بیمار کتا وقت ءَ۔ من ہم تو 2 سال پیسے جن نہ آتا، یار۔ کنڈو علاج کنے، چیزے علاج کنے، مزدوری علاج کنے۔ ما چل طریقے ہمیشی من وقت ءَ گوں۔ لیکن تو زر نہ، نہ مارا۔